تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 771. در این برنامه هنرمندان حبیب‌الله بدیعی، فرهنگ شریف و جهانگیر ملک قطعاتی را در دستگاه چهارگاه می‌نوازند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 771.